Yo, nhämirri bukmak yolŋu, nhuma ga ŋäma Yolŋu Radio News. Yo, Yolŋu Radio News, Thursday, February 3rd. Yo, bukmak, dhuwal dhäwu nhawipuy yuṯa rombuy ŋayi dhu guŋga'yun napurruny gaŋgakum dhuwal COVID-19 rerri spreading-ŋur. Dhuwandja rom yäku biosecurity zones. Wo nhe dhu ŋäma ripuy walal ga yolŋu'-yulŋuy yäkuyam ga nhä COVID zones. Dhuwal yuṯa rom, start ŋayi dhuwal barpuru Wednesday, February 2nd-thu, ga 2 weeks-ku ŋayi dhu dhuwal nhininy until 17th of February, yurr dhuŋa napurru mak ŋayi dhu bäy wiyin' dhiyal nhini. Ŋunha Northern Land Council, NLC, ga ripu mala Land Council, ga Northern Territory Government, mirithirra ga warwuyun bili dhuwal COVID spreading ŋayi ga bondi dhuwal yolŋu'-yulŋuwal communities-ŋur. So, ŋunha walal waŋan Australian Government-nha ŋayi dhu rom warkthun märr ga dhu gulmaram yolŋu'-yulŋuny travelling-ŋur in ga out-ŋur dhuwal Arnhem Land-ŋur. Nhä bili ŋayi dhuwal biosecurity zone-dja? Biosecurity zone-dja ŋayi dhuwal ga area wo wäŋa wanha ŋayi ga rom ḻakaram yol dhu marrtji gärri ga yol dhu ŋirribum. Dhuwal East Arnhem-ŋurnydja waŋgany dhuwal bathala biosecurity zone. East Arnhem biosecurity zone gungam ŋayi ga Gumurr Miyarrka ga Birr Rawarraŋ ŋunha west-ŋur, ga Gumurr Gatjirrk, ga Gumurr Marthakal ŋunha north-dja, ga manapandja ga Laynhapuy homelands. So dhuwal mala ŋayi COVID zone rules-dja mala wäŋa, Galiwin'ku, Milingimbi, Ramingining, Gapuwiyak, ga homelands mala ŋunhi galki dhiyakal community-wal mala, ga Laynhapuy homelands. Nhulunbuy, Yirrkala ga Gunyaŋarany yaka ŋunhiny maṉḏany community dhuwal East Arnhem Land biosecurity zone-ŋur. Dhuwal ŋayi rom gulmaram ŋayi ga rerrimirriny mala yolŋu'-yulŋuny, walal dhu gäma COVID dhipal Arnhem Land-lil. Dhiyaŋuny ŋayi dhu ga gaŋgakum dhuwal rerri latjuwarr'yunaŋur. Nhä bili dhuwal biosecurity zone romdja? Romdhuny ga ḻakaram, ŋunhi nhe yaka biosecurity zone-ŋur, yurr nhe ga djälmirriyirr marrtjinyaraw balayi, nhe dhu märram letter beŋur NLC-wal. Dhuwal ŋayi example-dja, ŋunhi nhe Darwin, Nhulunbuy, Yirrkala, Maningrida, Katherine, wo Bulman, ga nhe ga djälmirr nhe dhu travelling dhipal biosecurity zone-lil, nhakun Gapuwiyak, bäpurru, wo visiting family bolamirr, nhe dhu märram ŋunhi letter first-dja. Marrtji NLC office-lil ŋunha Darwin wo Katherine ŋurruŋumirri before nhe dhu travelling-dja, wo ring up NLC-lil dhipal nambalil 1800 645 299. Romdhuny ŋayi ga ḻakaram, ŋunhi nhe bili dhuwal biosecurity zone-ŋur, ga nhe djälmirriyirr ga nhe dhu travelling outside dhipuŋur zone-ŋur, nhe dhu letter märram beŋur Northern Land Council-ŋur, NLC-ŋur. Dhuwal ŋayi example-dja, ŋunhi nhe ga nhina ŋunhal Ramingining, ga nhe ga djälmirri nhe dhu travelling Bulman-lil, wo Maningrida, wo Darwin, wo Nhulunbuy, nhe dhu letter märram beŋur NLC-ŋur. Yurru yaka nhe dhu märram letter, ŋunhi nhe ga djälmirri ripulil community-lil ŋunhi zone-ŋur. Nhakun dhuwal ŋayi ripuny example, ŋunhi nhe Gapuwiyak, ga nhe ga djälmirri travelling Ramingining-lil, wo homeland, nhe dhu marrtji manymak. Yurr, latju ŋayi dhu idea nhe dhu nhina wanhal nhe li ga nhina, märr ga nhe dhu yaka latjuwarr'maram rerri family-wal mala ripuŋur communities-ŋur. Guyaŋi Nhulunbuy, Yirrkala ga Gunyaŋara dhuwandja mala community yaka walal dhuwal East Arnhem biosecurity zone-ŋur. Yurr, ŋunhi nhe Laynha homelands-ŋur, ga marrtji nhe dhu bala Nhulunbuylil ŋathaw wo fuel-gu wo bala clinic-lil wo hospital-lil, nhe dhu manymak marrtji Nhulunbuylil. Guyaŋa gi dhuwal rom, 2 weeks-ku ŋayi dhu dhuwal dhärriny. Government-thuny mak bulu ŋayi dhu dhuwal rom wiyin'kum, ŋunhi ŋayi dhu gaŋgakumany dhuwal rerri latjuwarr'yunaŋur. NLC-ny mala marŋgi walal ŋunhi dhu yolŋu'-yulŋu mala warwuyun dhiyaŋ romdhu yaka travelling-dhu ripulil community bäpurruw 2 weeks-ku wo mak wiyin'ku. Ŋunhi nhe ga djälmirriyirr travelling-gu biosecurity zone-lil bäpurrugu, wo ŋunhi nhe ga djälthirr Yirrkalalil wo Gunyaŋaralil bäpurruw, please ring up bala NLC-lil ŋunhiki letter-w. Ŋunhi nhe djälthirr letter märranharaw, nhe dhu ring up bala NLC-lil. Free call, dhuwal number 1800 645 299. Wo nhe dhu emailing dhipal email address-lil covid-19@nlc.org.au. Wo marrtji NLC offices-lil dhuwal Nhulunbuy, Katherine, Jabiru wo Darwin. Ŋunhi dhu waŋany ŋurukiyi letter-wutja, ŋunha Northern Land Council, NLC-ny, waŋa nhunany dhu signing-gu djorraw', ŋunhi ga yäkuyam nhe bili märram nhuŋu märrma' COVID-19 vaccinations, ga ŋunhi nhunany testing negative ŋunha RAT test-thu. Ŋunhi nhuma Galiwin'ku wo Miliŋinbi, nhuma dhu malthun dhiyak lock-in romgu until Sunday, February 6th, wo mak märr weyin. Nhuma dhu bäyŋu märram djorra' travelling-gu wiripulil community-lil dhuwal Arnhem Land-ŋur, bili lock-in romdhu ga yäkuyam nhe dhu dhiyali bili nhokal community-ŋur nhina. Ŋunhi nhe ga djälmirr nhe dhu marŋgithirr dhiyak bulu romgu lock-in-gu, baḏak gi buthuru-bitjurr dhiyak next one-gu dhäwuw. Dhuwal ŋayi mirithirra ŋurruŋumirra dhäwu, ŋunhi nhe bäyŋu dhuwal North East Arnhem Land-ŋur, please, dhiyali bili nhini barrku märr ga nhe dhu yaka gäma rerri räli. Ga ŋunhi nhe dhuwandja North East Arnhem Land-ŋurnydja, please, try nhe dhu dhiyal banydji yan nhina one place. Ŋunhi nhe ga ŋayatham questions, wo nhe ga djälmirr nhe dhu travelling in or out dhipuŋur North East Arnhem Land-ŋur biosecurity zone, please ring up NLC-lil dhipal number-lil 1800 645 299. Dhuwal nyumukuṉiny dhäwu COVID-19-buy. Yo, dhuwal yuṯa dhäwu COVID-buy bukmakku nhumalaŋ dhipali Arnhem Land-lil. Government-tja ga dhuwal warwuyuna bili dhuwal dharaŋanha COVID-19-dja dhuwali Galiwin'ku ga Miliŋinbi, ga wiripuŋur mala community-ŋur dhuwal Northern Territory-ŋur. Government-nha yuṯa rule djäma, märr ga dhu gulmaram COVID-19 spreading-ŋur wiripulil wäŋalil dhuwal Arnhem Land-ŋur. Rule-dja ŋayi dhuwal yäku ga lock-in. Lock-in-dja ŋayi dhuwal rom, ŋunhi nhe yolŋu lock-in community-ŋur, nhakun Galiwin'ku wo Miliŋinbi, yaka nhe dhu ganarrtham nhuŋu community, ga napurr dhu yaka nhuŋu buni. Yurr ŋunhi nhe Miliŋinbipuy wo Galiwin'kupuy, yurr nhe wiripuŋur community-ŋur, manymak nhe dhu roŋiyirri nhokal community-lil Galiwin'ku wo Miliŋinbi. Ŋunhi nhe dhu bunany, nhe dhu malthun lock-in rules-ku, ga dhärraḏa nhina, bäy ŋayi dhu lock-in dhawar'yun. Rules-tja ŋayi dhu ŋurru-yirr'yurr ga gäthur Sunday. Ga 1 week-ku ŋayi dhu dhuwal dhärriny rules-tja. Ŋunhi nhe Galiwin'kuŋur wo homelands-ŋur dhuwal Elcho Island-ŋur wo Miliŋinbi, dhaŋaŋ muka ŋayi dhuwal rules-tja lock-in-buytja, nhe dhu marŋgithirr. 2 pm gäthur Sunday, lockdown rules dhiyaŋ bala Galiwin'ku dhawar'yurra, yurr lock-in dhiyaŋ bala Elcho Island-gu. Wiripuny lock-in-buy ga rom dhärra ga Miliŋinbi. Dhuwandja yaka lockdown. Dhuwandja yuṯa rule yäku lock-in. Dhuwandja napurr lock-in-ŋura rules, napurr yaka ganarrtham napurruŋ community nhakun marthaŋayyu wo biḻayindhu. Dhuwandja märr ga napurr ga djäka napurruŋ family wiripuŋur mala community-ŋur dhuwal Arnhem Land-ŋur. Ŋunhi COVID-19-mirr yolŋu wo close contact nhe yolŋuwal wiripuwal COVID-19-mirriwal, nhe dhu dhärraḏa nhina wäŋaŋur yan. Ŋunhi nhe bäyŋu COVID-19-mirr wo bäyŋu nhe close contact wiripuwal yolŋu COVID-19-mirriwal, nhe dhu manymak ŋirrimbum community-kurr. Ŋunhi napurr outside ga djinaga shop-ŋur mala wo clinic-ŋur, napurr dhu bäki napurruŋguwuy napurr mask. Ga wiripuny djiŋgaryirr 1.5 metre wiripuwal mala yolŋu'yulŋuwal. Ga wiripuny rurrwuyunmi ŋarambiya. Dhiyaŋ napurr dhu djäkany napurruŋguwuy napurr. Dhuwandja ŋayi ga yindi bulu rule. 1 week-ku ŋayi dhu dhuwal dhärriny rule-dja. Dhawar'yurrtja ŋayi dhu dhuwal rule-dja next Sunday, 6th February. Guyaŋi, ŋuli nhe yolŋu COVID-19-mirr wo close contact-mirr COVID-19-mirriwal yolŋuwal, nhe dhu djinaga gärri nhakun nhokal health workers-thu mala yäkuyaŋal. Yo, thank you nhumalaŋgu buthuru-bitjunaraw dhipal Yolŋu Radio-lil.